Mon Diè, c'èst Christian, mi acolite. On dîreut on gorèt qu'on stronne. A bin. Lès-aventures di Michel l'èlèctricyin. On fét li SMUR ossi bin qu' l'hélicoptère di Bra-so-Liène. Mon Diè, mon Diè, mon Diè. Qu'èst-ce qui s' passe, Christian ? Patron, dji va crèver, télemint dj'a mau. Oh. Aïe, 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 aïe. Mins qu'av' fét don, Christian ? C'èst l' foreûse qu'a chipé, qui m'a foré èl djambe. Patron, ocupez-vous qu'on apèle li curé po l'ècstrême bwèsson. L'ècstrême bwèsson, l'ècstrême bwèsson, l'ècstrême oncsion, inocint. Alez, Christian, mostrez-m' on pô vosse djambe. Alez, wêtez, mins, toutchî, non ? Ah, oh, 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 oh. Bon, vos fèyez dès-afêres po rén du tout. Qué mauviète. Mauviète, mauviète. Qu'i m' fôreut on mwès d' condjî po s' ratraper, hin. On mwès d' condjî. Vos v'lez rîre sûremint. Ah, mins fré, bin sûr. Dji va rèparer ça so 5 munutes, mi. Vos-alez vèy, on sét qwè. Alez, Christian. Alez, v'nez avou mi. Aïe, aïe. Alez, sayez. Tot doûs, tot doûs, tot doûs, patron. Commint ? Dji seû andicapé. Oyi, tot doûs. Aïe, aïe, aïe. Oh. Ah bin. Èt la-d'vins. Aïe. Oh. Oh là. Aïe, oh. D'oû èst-ce qu'i va m' miner ? Ah bin. Aïe, aïe, aïe. Oyi, oyi, oyi. Aïe, aïe, aïe. Michel l'èlèctricyin n'èst nin on ome à s' lèyî abatte. Il a dol ressoûrce èt pus d'on toûr è s' satch. Au hangar, i sét qui s' fîye èst ocupéye à rèparer l' gros tracteûr d'André Poirier. 500 dj'vôs. Mins qu'alez fé ? Alez, mint'nant. Tot doûs, tot doûs. V'nez, v'nez, v'nez. Ah, ah, atincion. Tot doûs, hin. Atincion au tracteûr. Aïe, aïe. Oh mon Diè. Qu'alez fé ? Dji va rostî vosse plâye. Vos v'lez m' brûler ? Nèni, on dit nin brûler, on dit cautériser. Vos n'èstez nin docteûr ? Cautériser, dji l'a vèyu fé à l' TV, vos-alez vèy. C'èst çou qui m' fét sogne. Dji n' seû nin docteûr, mins dji seû èlèctricyin. Dji va aler quéri 700 ampêres so ç' tracteûr-là. Alôrs, vos sèrez chapé ou clapsé. Nin, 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 coco. Nin, coco. Lèyez fé, sinon dji va cautériser ôte tchwè. Nin, nin, coco. Aïe, aïe. Oh, ça fét mau, patron, dji va crèver. Oh, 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 oui. Oh, patron. Oh, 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 nin d' coco, pont d' coco. Oh, oh, oh. Aïe, aïe, aïe. Arètez d' beûrler insi, hin, vos-èstez douyèt come on p'tit èfant. Rin on côp, si dj'aveu bin travayî, asteûre. Vos vèyez, ça n' sonne pus. Vos vèyez bin, hin. Dji travaye ossi bin qu'on mèd'cin. Èt on va nin ap'ler l'hélicoptère di Bra-so-Liène po on p'tit bobo insi, hin. Wêtez on pô come c'èst bin r'fét. Asteûre, dj'a on gros lêd neûr trô o l' djambe, èt d'vant dj'aveu one bèle pitite plâye qui sonnéve tot doûs. Dji va arindjî ça, Christian, ni vos tracassez nin. Come vos l' vèyez, Michel l'èlèctricyin èst on ome fwért rèyactif, qu'a one solucion po tot. Il èst capâbe di candjî one pitite plâye qui sonne èn on gros neûr trô qui n' sonne pus. Po fé li SMUR, ci n'èst nin co ça. Fâreut qu'on fét dès sayes. Mins po spârni dès sous à l'INAMI, ça rote magnifique. Mins n' boudjez nin insi. Dji va arindjî ça. Vos-alez m' côper l' djambe. Nèni, nèni, dji va djusse côper li neûr bokèt. Èt pwis on dit nin côper, on dit amputer. Alez, asteûre, al solia. Èn' boudjez nin trop. Ah ! Ah ! Dj'a mî l' coco. Aïe ! Vola, vola, aïe ! C'èst fét. Aïe ! Oh ! Oh ! Aïe, aïe !